ܨܠܘܬܐ ܕܐܢ ܐܝܡܢ̈ܐ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܬܡܐ ܫܡܝܥ ܗܘܐ ܠܢ ܒܘܬ ܡܢܚܐ ܫܡܥܝܠ، ܘܩܡ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܐܝܡܢ̈ܐ ܙܐ ܫܡܝܥ ܗܘܐ ܠܢ ܒܘܬ ܡܢܚܐ ܩܫܐ ܦܛܪܘܣ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܠܘܟܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܓܘ ܐܘܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܟܠܝܬܘܢ ܛܥܡܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܕܝܘܡ ܡܕܪܫܬܐ ܕܐܡܝܪܢ ܝܗܘܐ ܥܠ ܟܗܢ̈ܐ، ܥܠ ܩܫܐ ܦܛܪܘܣ. ܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗ ܥܡ ܟܐܢ̈ܐ ܘܥܡ ܙܕܝܩ̈ܐ، ܥܡ ܟܠܗ ܟܗܢ̈ܐ ܕܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܚܠܡܬ ܓܘ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܕܡܪܢ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܐ ܥܢܝ̈ܕܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐܕܝܘܡ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܘܕܟܪܐ ܫܡܢ̈ܐ، ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ ܐܘܦ ܐܢܝ ܥܡ ܟܐܢ̈ܐ ܘܥܡ ܙܕܝܩ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܫܚܕܬܐ ܝܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܪܝܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܡܢ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܡܬܝ، ܘܦܣܘܩܐ ܝܢ ܩܦܠܐܘܢ ܕ23، ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܪܢ ܐܕܝܘܡ ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܣܦܪ̈ܐ ܘܡܢ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܘܕܝ ܟܐ ܬܚܡܢܝܬܘܢ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܘܒܘܩܪܐ ܕܡܪܢ ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܢ ܒܠܚܡܐ ܝܠܗ ܕܝܘܚ ܝܬܝܒܐ ܠܐܟܐ، ܕܐܚܢܢ ܡܘܕܝ ܟܐ ܗܡܢܚ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܚܙܚ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܚ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܐܡܪܝ ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܐܡܪܚ. ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܐܝܡܢ ܕܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ، ܣܒܒ ܒܝܕܥܝܐ ܝܗܘܐ ܩܫܝܘܬܐ ܕܠܒܗ، ܕܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܨܝܐ ܘܠܐ ܒܥܝ ܗܘܐ ܩܕ ܩܒܠܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܝܟ ܦܪܘܩܐ ܕܥܠܡܐ. ܘܬܢܝ ܓܘܘܒܐ ܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܒܚܫܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܗ ܩܕ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ. ܡܪܢ ܒܚܕ ܓܘܘܒ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ ܝܠܗ، ܒܣ ܕܐܟܝ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕܝܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܩܪܝܘܗ ܝܠܗ ܡܪܝܐ؟ ܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܒܠܕ ܒܡܙܡܘܪ̈ܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܡܪ ܡܪܝܐ ܠܡܪܝ ܕܬܒ ܠܟ ܡܢ ܝܡܝܢ، ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ ܕ110. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܚܕܒܫܒܐ ܕܒܥܒܕܐ ܝܘܚ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ ܐܚܪܝܐ ܕܫܢܬܐ ܟܠܗ ܛܟܣܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܦܪܩܐ ܝܘܚ ܝܠܗ ܡܢ ܩܘܕܫ ܥܕܬܐ، ܩܕ ܚܕܒܫܒܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܫܪܝܐ ܚܕܒܫܒܐ ܚܕܬܐ ܕܝܠܗ ܣܘܒܪܐ. ܘܕܐܗܐ ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܢ ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܕܟܪܘܙܘܬܐ ܕܝܗ، ܐܝܡܢ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܡܟܪܘܙܐ، ܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܝܢ ܐܚܪܬܐ ܩܕ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܩܢܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܒܐ ܕܝܗ ܘܛܝܦ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܐ ܩܕ ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܬܝ ܗܘܘ ܩܒܠܝ ܗܘܘ ܐܗܐ ܡܫܚܕܬܐ ܕܡܠܟܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܘܫ ܙܘܕܐ ܟܠܝ ܠܗܘܢ ܕܪܩܘܒܠܗ ܝܗܘܘ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܬ ܐܡܪܝ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ؟ ܣܦܪ̈ܐ ܝܥܢܝ ܟܬܒ̈ܐ. ܣܦܪ̈ܐ ܝܥܢܝ ܟܬܒ̈ܐ، scribes. ܐܢܝ ܢܣܚ ܝܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܟܐ ܟܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܟܠܗ ܐܘܪܝܬܐ. ܢܣܚ ܥܒܝܕܘܗ ܝܢܐ، ܟܬܝܒܘܗ ܝܢܐ، ܒܠܕ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ copy ܥܒܝܕܘܗ ܝܢܐ، ܟܐ ܟܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܒܠܕ ܒ شريعة ܝܢ ܢܡܘܣܐ ܝܢ law ܕܡܘܫܐ. ܪܒܐ ܒܠܕ ܝܗܘܐ ܒܝܗ. ܣܒܒ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܟܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܢܣܝܢܐ ܒܝܗ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܢܣܝܢܐ ܒܝܗ، ܐܠܐ ܐܢܝ ܘܠܝܬܐ ܕܝܗ، ܘܓܒܘܬܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܟܐ ܡܠܦܝ ܗܘܘ ܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܣܝܪܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܒܡܢܕܝ ܕܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܟܬܝܒܐ ܓܘ ܐܘܪܝܬܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܒܚܙܝܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܡܟܪܘܙܐ ܝܗܘܐ ܒܣ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܥܒܕܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ، ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܫܒܩܐ ܝܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܐܙܠܝ ܗܘܘ ܠܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢ فريسيين، Pharisees، ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢܐ ܓܪܝܫܐ ܓܢܝܗܝ ܡܢ ܥܠܡܐ، ܘܚܫܒܝ ܗܘܘ ܓܢܝܗܝ ܩܕ ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܙܕܝܩ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܕܟܝ̈ܐ، ܘܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܗܘܘ ܚܛܝ̈ܐ. ܘܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܩܪܝܐ، ܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܫܡܝܥܐ ܕܝܗ ܡܘܟܪܙܐ ܠܐܟܐ، ܐܝܡܢ ܡܪܢ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܪܝܫܐ ܘܚܕ ܐܢܫܐ ܡܣܟܢܐ ܣܩ ܠܗܘܢ ܨܠܘܝܐ ܨܠܘܬܐ. ܐܢ ܬܚܪܝܬܘܢ ܝܢ ܩܪܝܬܘܢ ܒܬ ܫܡܥܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܗܘ ܦܪܝܫܐ، ܗܘ ܦܪܝܫܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ، ܣܒܒ ܚܫܒ ܗܘܐ ܓܢܗ ܝܠܗ righteous، ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܕܟܝܐ، ܘܟܠ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܢܐ ܚܛܝ̈ܐ. ܬܚܪܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ؟ ܟܠܝܐ ܝܗܘܐ ܦܪܝܫܐ ܒܐܡܪܐ: ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܢܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܨܦܝܝ ܝܘܢ، ܟܐ ܨܝܡܢ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܓܘ ܫܒܬܐ، ܟܐ ܝܗܒܢ ܥܘܫܪܐ ܕܝܝ، ܝܥܢܝ 10 ܓܘ 100 ܡܢ ܩܢܝܬܝ ܝܗܒܢ ܠܗܘܢ ܩܐ ܒܝܬܐ ܕܝܘܟ، ܘܥܒܕܢ ܦܠܢ ܡܢܕܝ، ܘܥܒܕܢ ܦܠܢ ܡܢܕܝ. ܘܐܝܡܢ ܠܐ ܒܣ ܐܚܟܝ ܒܚܩܪܐ ܝܗܘܐ ܓܢܗ، ܐܠܐ ܓܘ ܕܗܝ ܨܠܘܬܐ ܙܐ ܒܠܝܡܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܕܝܗܘܐ ܟܠܝܐ ܕܦܢܐ، ܐܡܪܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ. ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ، ܣܒܒ ܡܘܕܝ؟ ܗܘ ܝܗܘܐ ܫܩܠܢܐ taxes، ܝܢ ܙܟܬ، ܝܢ ܡܕܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܣܦܪ̈ܐ ܝܗܘܐ ܐܢܝ ܕܟܬܒܐ ܠܗܘܢ ܐܘܪܝܬܐ، ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܐ isolated ܥܒܝܕܐ ܓܢܗ. ܡܪܢ ܪܒܐ ܓܘܪܒ ܠܗ ܓܘ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܘܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܕܡܟܪܘܙܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܩܢܝ ܗܘܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܗܡܫܐ ܣܩܘܒܠܝ̈ܐ ܕܝܗ، ܗܡܫܐ ܟܠܝܐ ܕܪܩܘܒܠ. ܘܗܠ ܕܗܘ دقيقة ܐܚܪܝܐ، ܘܐܢܝ ܝܗܘܐ ܣܒܒ، ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܣܦܝܢ̈ܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܡܚܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܗܕܟܐ ܦܠܫ ܠܗܘܢ ܦܠܫܐ ܚܝܠܢܐ، ܩܕ ܗܠ ܗܝܓܗ ܕܡܚܝ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܠܙܩܝܦܐ، ܐܦܢ ܡܪܢ ܒܪܙܝܠ ܒܨܒܝܢܐ ܩܕܝܫܐ ܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܩܒܠ ܗܘܐ ܡܘܬܐ. ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ، ܩܕ ܡܚܙܝ ܗܘܘ ܩܐ ܓܢܝܗܝ ܝܗܘܘ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܝܕܘܥ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܓܪܓ ܓܫܩܝ ܗܘܘ ܒܝܗܝ، ܟܠܗ ܓܪܓ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܪܒܝ، ܪܒܝ. ܟܐ ܛܪܨܝ ܗܘܘ ܩܐ ܓܢܝܗܝ phylacteries ܟܐ ܩܪܝ ܠܗܘܢ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܟܬܝܒ̈ܬܐ، وصايا العشرة، ܟܐ ܟܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܟܐ ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܥܠ ܐܝܕܬ̈ܐ ܐܝܟ ribbon، ܝܢ ܟܐ ܛܪܨܝ ܗܘܘ ܚܕܐ ܟܣܬܐ ܪܒܐ ܙܥܘܪܬܐ ܟܐ ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܓܘ ܪܫܝܗܝ ܘܐܣܪܝ ܗܘܘ ܠܗ. ܩܕ ܡܚܙܝ ܗܘܘ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܝܢܐ ܒܠܕ ܒܐܘܪܝܬܐ. ܟܠܗ وصايا العشرة ܝܗܘܐ ܥܠ ܐܝܕܝܗܝ ܘܥܠ ܩܣܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܠܒܝܗܝ ܪܒܐ ܝܗܘܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܘܡܘܕܝ ܥܒܕܝ ܗܘܘ؟ ܓܘܒܬ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܠܗܘܢ ܐܚܢܢ، ܫܘܟܘܠܬܐ ܕܝܗܝ، ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܦܬܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܘܟܐ ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܚܕ ܓܘܢܐ ܕܝܗܘܐ ܒܢܦܫܐ، أزرق، ܟܐ ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܫܘܟܘܠܬܐ ܕܥܒܝܬ̈ܐ، ܩܕ ܟܠ ܚܙܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܡܟܦܝ ܗܘܘ ܪܫܐ ܩܡ ܕܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܢ ܠܐ ܓܫܩ ܥܠ المظاهر. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܩܕܝܫܐ ܓܘ ܟܬܒܝ̈ܬܐ ܕܝܗ، ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܓܪܓ ܩܕ ܗܘ ܗܘܐ مظهر ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܥܢܝ ܒܥܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܓܫܩܝ ܒܝܗ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܣܦܪܐ ܘܦܪܝܫܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܐܘܪܙܐ ܐܢ ܝܠܗ ܢܩܒܐ. ܐܢܝ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܝܗܘܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܘܒܐ ܕ الأنا. ܐܢܐ، ܐܗܐ كبرياء، ܐܝܬ ܗܘܡܙܡ ܗܘܐ ܠܝ ܩܕܡ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܫܒ̈ܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܘܬ ܕܝܗ. كبرياء ܡܘܕܝ ܟܐ ܥܒܕ ܓܘ ܒܪܢܫܐ؟ ܟܐ ܫܒܩ ܠܗ ܪܚܩ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܘܫܒܩ ܩܕ ܠܐ ܡܨܐ ܕ communicate ܥܒܕ ܡܢ ܕܗܘ ܕܝܠܗ ܒܪܩܘܒܠ، ܣܒܒ ܟܐ ܚܫܒ ܗܘ ܒܓܢܗ، ܝܢ ܐܝ ܒܓܢܗ، ܒܘܫ ܝܠܗ ܒܠܕ، ܒܘܫ ܝܕܥܢܬܐ ܝܠܗ، ܓܪܓ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܪܝ ܐܢܬ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܘܬ ܡܢ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܢ ܐܢܬ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܘܬ ܡܢ ܐܚܪ̈ܢܐ. So ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܟܐ ܣܩܕ ܡܢܗ، ܗܝܓܗ 2020 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܘܐܕܝܘܡ ܙܐ ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܣܩܕ ܡܢܝ ܘܡܢܘܟܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܗܘܚ مرائيين، hypocrites، ܝܐܡܪܝ ܠܗ. ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܒܠܝܡܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܐܡܪܐ ܐܝܬܘܢ ܡܫܦܪ̈ܢܐ، ܐܝܬܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܦܬܘܬ̈ܐ، مرائيين. ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ hypocrite؟ Hypocrite ܝܠܗ ܡܢ ܠܫܢܐ ܝܘܢܝܐ، ܝܥܢܝ actor، ܛܠܢܐ ܕܦܝܠܡܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܛܠܢܐ ܕܦܝܠܡܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܝܬ ܠܗ ܬܪܝ أدوار ܛܘܠ. ܚܕ ܕܘܪ ܒܛܘܠ ܠܗ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܐܝܢܐ ܒܕ ܝܗܒܐ ܠܗ ܚܕܐ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ ܩܕ ܛܘܠ ܚܕ ܕܘܪ ܐܚܪܢܐ، ܝܢ ܩܛܘܠܐ، ܝܢ حاقد، ܝܢ ܩܛܠܢܐ. ܗܪ ܗܘ ܐܢܫܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܛܘܠ ܠܗ ܬܪܝ أدوار. ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܬ ܛܪܐ ܗܕܟ ܐܝܡܢ ܛܠܚ ܬܪܝ أدوار. ܡܢ ܦܬܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܘܚ، ܐܝܢܐ ܒܪ ܚܨܐ ܝܘܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 5 ܕܡܬܝ ܒܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܛܘܒܐ. ܛܘܒܐ. ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܛܘܒܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܬܡܐ ܝܠܗ ܒܘܝܬ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܝܢ ܦܣܘܩܐ ܕ23، ܡܫܝܚܐ ܬܡܢܝܐ ܘܝܬ̈ܐ ܕܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܗܐ ܡܫܝܚܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܕܐܡܝܪܗ ܐܬܐ ܠܝ ܠܐ ܩܕ ܕܝܢܢ ܩܐ ܥܠܡܐ، ܐܠܐ ܩܕ ܥܠܡܐ ܚܝܐ ܒܐܝܕܗ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܓܘܪܒ ܠܗ، ܟܡܐ ܓܘܪܒ ܠܗ. ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܘܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܪܘܒܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܘܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܘܗܠ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܡܚܝ ܠܗܘܢ ܠܙܩܝܦܐ ܝܗܘܐ ܕܪܩܘܒܠܗ. ܕܪܩܘܒܠܗ، ܕܪܩܘܒܠܗ، ܦܠܚܐ ܕܪܩܘܒܠܗ. ܘܐܢܝ ܡܘܬܠܝ ܠܗܘܢ، ܘܐܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܟܠܗ ܩܕ ܩܘܒܠܝ ܠܗ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܚܛܝ̈ܐ ܕܝܘܚ ܟܠܝܐ ܠܐܟܐ. So ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܛܘܒܐ. ܟܡܐ ܛܘܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܡܢ ܕܐܡܝܪܗ ܛܘܒܐ ܐܠܘܟܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܠܡܝ ܠܘܟܘܢ، ܐܡܪܝ ܐܠܘܟܘܢ ܟܠ ܗܡܙܡܢ ܒܝܫܬܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܝ، ܚܕܝܡܘܢ ܦܨܘܚܘܢ ܣܒܒ ܗܩܘܟܘܢ ܙܝܕ ܠܗ ܒܫܡܝܐ. ܛܘܒܐ ܠܡܪ̈ܚܡܢܐ ܕܥܠܝܗܝ ܒܬ ܗܘܝ ܪ̈ܚܡܐ. ܛܘܒܐ ܠܥܒܕܢ̈ܐ ܕܫܠܡܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܩܪܝ. ܟܡܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܟܝ ܐܡܪ ܛܘܒܐ. ܟܡܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܡܙܕܝܢܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪ ܘܝ ܐܠܘܟܘܢ. ܘܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪ ܘܝ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܬܡܡ ܠܗ. ܘܐܝܡܢ ܕܐܡܪ ܛܘܒܐ، ܛܘܒܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗ. ܦܠܚ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܟܠܗ، ܐܝܢܐ ܚܙܐ ܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܝܢܐܝܬ، ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܒܦܘܡܐ ܩܕܝܫܐ ܩܐ ܕܝܗܝ، ܕܐܚܬܘܢ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܥܒܪܝܬܘܢ، ܘܐܢܝ ܕܒܥܝ ܥܒܪܝ ܙܐ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܫܒܩܐ ܩܕ ܥܒܪܝ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܠܗ ܩܕ ܒܬ ܐܡܪܝܬܘܢ ܐܗܐ ܡܣܠܐ ܟܠܗ ܒܘܬ ܕܝܘܟܘܢ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ، ܐܚܬܘܢ ܟܗܢ̈ܐ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܬܘܢ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܗܘܚ ܥܠܬܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܥܒܪܝ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܚܢܢ ܡܨܚ ܗܘܚ ܥܠܬܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܡܪܚܩܚ ܠܗܘܢ ܡܢ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܥܕܬܐ، ܐܝܡܢ ܒܓܡܥܐ ܝܘܚ ܓܘܗ، ܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܬܗܪ̈ܐ ܬܗܪ̈ܐ ܓܘܗ. ܘܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܦܣܩܘܦܐ، ܝܢ ܫܩܘܠ ܡܢ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܠܐ ܐܦܣܩܘܦܐ، ܫܩܘܠ ܡܢ ܦܛܪܝܪܟܐ ܘܗܠ ܕܗܘ ܫܡܫܐ ܐܚܪܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܝܡܢ ܕܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܒܪܚܕܢܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܗܘ ܦܛܪܝܪܟܐ ܝܢ ܗܠ ܕܗܘ ܫܡܫܐ ܐܚܪܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܗܘܐ ܡܓܕ ܗܡܙܘܡܗ، ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠܬܐ ܩܕ ܗܘ ܐܢܫܐ ܙܥܘܪܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܒܫܪܐ ܒܓܪܫܐ ܓܢܗ ܡܢ ܐܘܪܚܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܘܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܦܛܪܝܪܟܐ ܗܠ ܕܗܘ ܫܡܫܐ ܐܚܪܝܐ ܟܠܝܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܡܠܟܘܬܐ ܣܒܒ ܓܢܗ ܠܐ ܥܒܪ، ܘܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܬܝ ܠܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܘܦ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܪܚܘܩܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܢ ܦܛܪܝܪܟܐ ܘܗܠ ܕܗܘ ܫܡܫܐ ܐܚܪܝܐ. ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ، ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܝܬܝܒ̈ܐ ܠܐܟܐ ܘܟܠܢ، ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܚ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܦܘܠܚܢܢ ܠܐ ܗܘܝ ܐܝܟ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܥܕܬܐ ܪܒܐ ܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܒܫܡܐ ܕܟܪܣܛܝܢܐ ܝܢܐ، ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܟܐ ܗܡܙܡܝ، ܘܟܐ ܐܬܝ ܟܠ ܚܕܒܫܒܐ ܠܥܕܬܐ، ܘܟܐ ܩܪܝ ممكن ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܢܐ ܦܘܠܚܢܝܗܝ ܪܒܐ ܪܚܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܟܐ ܗܡܙܡܝ ܠܗ. ܪܒܐ ܗܣܢܝܝ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܫܐ ܐܡܪ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܡܪܥܝܘܟܘܢ ܒܝܢܘܟܘܢ، ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܗܘܝܡܘܢ ܡܪ̈ܚܡܢܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܝܡܢ ܕܐܚܢܢ ܫܩܠܚ ܚܕܟܡܐ ܩܛܝܬ̈ܐ ܡܟܠܝܚ ܫܡܫ̈ܐ ܝܢ ܩܫ̈ܐ ܝܢ ܐܦܣܩܘܦ̈ܐ، ܒܬ ܐܬܝ ܐܢܫ̈ܐ ܒܫܪܝ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ ܒܬ ܐܡܪܝ ܠܐ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܐܡܪܐ ܫܒܩܐ ܡܪܥܝܘܟܘܢ ܒܝܢܐ. ܕܐܟܝ ܐܢܝ ܓܪ̈ܓܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܝܕܥܝ ܠܗܘܢ، ܟܐ ܐܡܪ ܩܕ ܐܦܣܩܘܦܐ ܘܦܛܪܝܪܟܐ ܓܪܓ ܛܒܩܝ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܒܘܬ ܓܢܝܗܝ ܚܫܒܝ ܩܕ ܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ. ܐܘܦ ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܝܬܝܒܐ ܠܐܟܐ، ܐܘܦ ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܝܬܝܒܬܐ ܠܐܟܐ، ܗܘܚ ܗܫܝܪ ܕܠܐ ܗܘܚ ܥܠܬܐ ܩܕ ܡܪܚܩܚ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܠܐ ܡܟܪܒܚ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ. ܠܐ ܡܟܪܒܝܬܘܢ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܡܝܪܗ ܦܘܠܘܣ، ܦܝܫ ܠܘܟܘܢ ܡܚܝܐ ܡܘܗܪ ܒܝܗ ܒܝܘܡܐ ܕܦܘܪܩܢܐ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܕܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܐܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ، ܝܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ، ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠܬܐ، ܣܒܒ، ܕܡܪܚܩܬܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܣܦܪ̈ܐ ܘܐܝܟ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܘܐܝܡܢ ܗܫܝܪ ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ: ܠܐ ܡܟܦܪܝܬܘܢ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܗܘܡܢܐ ܝܢܐ ܒܫܡܝ. ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܘܓܘ ܟܢܕܐ ܘܠܐܟܐ ܙܐ ܓܘ ܝܘܪܘܦ، ܩܕ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܫܡܝܥܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܚܕ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ، ܩܕ ܐܢܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܝܝ ܠܐ ܝܠܗ ܦܠܝܛܐ. ܐܦܣܩܘܦܐ ܗܕܟܐ ܐܡܝܪܗ، ܩܫܐ ܗܕܟܐ ܐܡܝܪܗ. ܘܐܚܢܢ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܡܢ ܦܘܡܢ ܠܐ ܝܢܐ ܦܠܝܛܐ. ܘܐܝܐ ܝܠܗ ܣܒܒ، ܐܝܟ ܕܗܘܐ ܠܗܘܢ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܕܡܪܚܩܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܗܕܟܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܣܒܒ ܡܪܚܩܝ ܠܗ ܦܠܢ، ܝܢ ܡܪܚܩܝ ܠܗ ܦܠܢ، ܣܒܒ ܐܦܣܩܘܦܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܡܝܪܐ ܦܠܢ ܡܢܕܝ. ܘܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܢܐ ܡܢ ܦܘܡܝ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܚܒܪ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܦܠܝܛܐ. ܐܚܢܢ ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܗܝ ܥܕܢܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܕܝܠܗ ܝܬܝܒܐ ܠܐܟܐ، ܟܠܝܐ ܝܘܚ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܡܠܟܘܬܐ، ܘܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܓܢܢ ܒܥܒܪܐ ܐܠܗ، ܘܠܐ ܫܒܩܚ ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܒܪܝ ܙܐ ܬܡܐ. ܘܝ ܐܠܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܕܝܘܡ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܠܗ ܩܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܘܩܬܢ ܙܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܫܪܝܬܐ، ܡܘܕܝ ܒܥܝܬ ܩܪܝ ܠܘܟ ܡܫܝܚܐ؟ ܡܘܕܝ ܒܥܝܬ ܩܪܝ ܠܘܟ ܡܫܝܚܐ؟ ܒܥܝܬ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܘܩܐ ܕܝܝ ܟܠܢ ܛܘܒܐ ܐܠܘܟܘܢ، ܝܢ ܒܥܝܬ ܐܡܪ ܘܝ ܐܠܘܟܘܢ؟ ܣܒܒ ܕܥܪܚ ܬܚܡܢܚ ܠܥܒܕܐ ܕܝܢ. ܐܕܝܘܡ ܪܒܐ ܗܡܙܡܢ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܫܡܥܚ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܡܪܝ ܠܗ، ܝܐ ܐܡܪܝ ܡܨܝܬܘܢ ܠܩܫܐ ܘܠܐܒܘܢܐ ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܐ ܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ. ܝܐ ܐܡܪܝܬܘܢ ܠܗ ܡܨܝܬܘܢ ܐܠܗ ܐܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ. ܘܐܚܢܢ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܐܚܢܢ ܒܪܢܫܐ، ܒܪܢܫܐ ܐܬܝ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܐܢ ܙܕܥܬ ܡܢܝ ܘܐܢ ܐܢܐ ܙܕܥܢ ܡܢܘܟ، ܐܚܢܢ ܡܫܦܪ̈ܢܐ، hypocrite ܝܘܚ ܗܘܝܐ. ܝܥܢܝ ܬܪܝ ܦܬܘܬ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܘܚ. ܐܚܢܢ ܙܕܘܥܬܢ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܐܚܟܝ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܥܠܡܐ ܒܬ ܠܝܡ ܠܘܟ، ܘܥܠܡܐ ܒܬ ܠܝܡ ܠܟ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܢܬ ܩܡ ܐܠܗܘܟ ܘܩܡ ܐܠܗܟܝ ܐܝܬܘܢ ܨܦܝܐ ܘܕܟܝܐ، ܡܢ ܡܢܝ ܒܬ ܙܕܥܬ؟ ܐܢ ܐܠܗܐ ܥܡܝ ܝܠܗ، ܡܢ ܡܢܝ ܒܬ ܙܕܥܢ؟ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕ ܠܝ ܒܪܢܫܐ؟ ܩܐ ܗܕܟܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܢܢ ܗܘ ܦܪܝܫܐ ܐܘܪܬܢ ܐܣܦܕܝܬܐ ܒܬ ܚܙܚ ܐܦܣܩܘܦܐ ܗܕܟܐ ܐܡܝܪܗ، ܦܛܪܝܪܟܐ ܗܕܟܐ ܐܡܝܪܗ، ܦܠܢ ܗܕܟܐ ܐܡܝܪܗ، نفاق ܘܗܡܙܡܢ̈ܐ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܡܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܐܬܝܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ؟ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܕܐܝܬ ܐܡܝܪܝ ܘܒܬ ܚܬܡܢ ܐܠܗ، ܟܐ ܬܢܢ ܩܐ ܓܢܝ ܕܝܘܢ ܟܪܣܛܝܢܐ، ܟܐ ܐܡܪܢ ܩܐ ܓܢܝ ܕܝܘܢ ܟܪܣܛܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܚܙܚ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܗܪ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܩܐ ܫܠܡܐ ܝܗܒܚ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܒܬ ܓܪܫܚ ܠܗ ܓܢܢ، ܠܐ ܒܥܝܚ ܫܠܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܘܦܢ ܝܗܒܚ ܠܗ ܗܕܟܐ ܒܬ ܥܒܕܚ. ܐܝܡܢ ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܕܝܠܗ ܒܨܠܝܐ ܡܢ ܫܡܝܐ ܓܘ ܪܙܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܕܝܠܗ ܕܦܢܝ ܡܚܒܢܗ ܚܕܟܡܐ ܒܬ ܝܗܒܢ ܗܕܟܐ ܘܚܕܢ، ܘܦܘܡܝ ܒܬ ܗܕܟܢܗ ܚܕܟܡܐ ܓܚܟܐ. ܐܝܢܐ ܘܕܝܠܗ ܕܦܢܝ ܠܐ ܡܚܒܢܗ، ܐܚܟܝ ܗܕܟܐ ܒܬ ܥܒܕ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ؟ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ؟ ܝܢ ܐܝܟ ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܝܢ، ܐܘܦܢ ܝܘܢ ܩܪܝܒܐ ܩܘܪܒܢܐ، ܫܩܠܢ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܚܙܢ ܐܚܘܢܐ ܡܢ ܐܚܘܢܐ ܠܐ ܗܡܙܘܡܐ، ܚܬܐ ܡܢ ܚܬܐ ܠܐ ܗܡܙܘܡܐ، ܝܠ̈ܐ ܕܡܡܘܢܘ̈ܬܐ ܡܢ ܐܘܚܕܕܐ ܠܐ ܗܡܙܘܡܐ، ܝܠ̈ܐ ܕܚܬܘ̈ܬܐ ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܗܡܙܘܡܐ. ܟܠܗ ܐܗܐ ܒܫܒܩܢ ܝܠܗ ܕܡܓܕ ܕܐܡܪܚ ܒܥܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘܢ pride، ܒܥܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘܢ كبرياء ܩܛܘܠܐ، كبرياء ܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܒܩܐ ܕܗܝܟ ܥܕܢܐ تخلي ܒܪܢܫܐ ܥܒܕ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܝܗ، ܘܨܠܐ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܡܢܝ ܕܡܟܟ ܓܢܗ ܒܬ ܦܐܫ ܡܘܪܡܐ. ܒܣܒܪܐ ܝܘܢ ܐܕܝܘܡ ܬܝܒܐ ܠܐܟܐ ܘܐܕܝܘܡ ܬܝܒܐ ܠܐܟܐ، ܠܐ ܓܫܩܘܢ ܠܗܡܙܡܢܝ، ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܩܐ ܕܝܝ already ܒܠܝܢܐ ܝܢܐ. ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܓܫܩܘܢ ܒܝܝ، ܐܢܐ ܒܪܢܫܐ ܝܘܢ. ܫܡܥܡܘܢ ܠܗܡܙܡܢܝ. ܣܒܒ ܚܕ ܝܘܡܐ حساب ܒܬ ܝܗܒܝܬܘܢ ܐܘܦ ܠܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܝ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܓܫܩܘܢ ܐܠܝ، ܐܢܐ ܒܪܢܫܐ ܝܘܢ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܐܘܚܕܕܐ ܟܐ ܦܪܣܚ ܥܕܬܐ، ܡܢ ܐܘܚܕܕܐ ܟܐ ܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܬܝ ܚܘܬܡܐ ܕܗܡܙܡܬܝ، ܚܕܟܐ ܛܦܪܐ ܕܝܘܟ ܥܒܪܐ ܓܘ ܒܣܪܐ، ܫܪܐ ܒܥܓܘܙܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܐܗܐ ܨܒܥܘܟ ܪܒܐ ܣܘܪܬܐ، ܝܢ ܐܩܠܘܟ ܪܒܐ ܣܘܪܬܐ. ܝܘܬ، ܩܡܘܕܝ ܥܓܘܙܐ ܝܘܬ؟ ܣܒܒ ܝܠܗ ܦܓܪܘܟ كامل. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܚܕ ܗܕܡܐ ܙܥܘܪܐ ܦܐܫ ܛܘܪܕܐ، ܦܐܫ ܡܘܡܪܥܐ، ܦܐܫ ܦܘܠܛܐ، ܝܢ ܚܕܐ ܗܕܡܬܐ، ܡܢܝ ܕܝܠܗ، ܡܢ ܐܝܟܐ ܕܝܠܗ، ܝܠܗ ܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ ܥܓܘܙܐ ܝܘܬ ܗܝ ܥܕܢܐ. ܐܢܬ ܠܐ ܝܘܬ ܡܡܪܘܥܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܘܠܐ ܐܢܐ ܡܡܪܘܥܢ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܘܠܐ ܩܐ ܕܝܟܝ. ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܡܡܪܘܥܐ ܝܘܚ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܕܥܕܬܐ ܝܠܗ ܕܝܗ، ܥܕܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ. ܚܣ ܠܝ ܩܡ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܢܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ ܝܘܢ. ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ. So ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܬܟܪܚ، ܐܕܝܘܡ ܕܥܘܪ ܠܒܝܬܐ، ܟܠܢ ܕܥܪܚ ܠܒܝܬܐ، ܬܟܪܚ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܡܪܥܚ ܚܕ ܙܥܘܪܐ ܘܚܕ ܓܘܪܐ ܩܕ ܫܒܩܚ ܪܚܩ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܩܕ ܠܐ ܦܝܫܐ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܘܝ، ܐܠܐ ܦܝܫܐ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܛܘܒܐ ܠܘܟܘܢ ܝܐ ܒܪ̈ܝܟܐ ܕܒܒܝ، ܬܝܡܘܢ ܗܘܝܡܘܢ ܝܪ̈ܘܬܐ ܕܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ ܡܪܚܩ ܠܗ ܡܢܢ كبرياء. ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ ܒܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܥܡܪ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ. ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ ܗܝܪܢ ܒܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܩܕ ܡܓܕ ܥܒܕܚ ܘܠܐ ܗܘܚ ܐܚܟܝ ܩܪ̈ܝܢܐ ܕܗܡܙܡܢ، ܐܠܐ ܡܟܡܠܢ̈ܐ ܕܝܗ ܥܠ ܐܪܕ.